Za mòjich czasów wiele bëło wanożników. Jedny wëchlelë ò chlébk, jiny chcelë dëtczi, a jesz jiny handlowelë nitkama, knąpama, sztofama, òbrazama. Le Wasylk chòdzył z dobrim słowã. Jedny mielë gò za letczégò, jiny za złodzeja, a jesz jiny za szpióna. Ten sëwi, trochã zdżãti chłop miôł chód jak trzëlatny zgrzébc. Wasylk nie chôdôł drogama, a stegnama, miedzama, a nierôz szedł prosto przez zaséwë, co sã gbùróm nie widzało. Miôł sãkati czij, chtërnym òdgôrnął knëple ze stegnów, a przë tim cos tam mamrotôł. Tej białczi gôdałë: Nen Wasylk òdprôwiô znów swòje fizmatenta.